དུས་ཚོད་དེའི་སྐབས་སུ་ལུ་རྒྱ་གར་གྱི་རྒྱ་ཀ་མ་ཏ་ཟེར་ས་ལས་རྒྱལ་པོ་བ་ན་ལ་ཟེར་མི་འདི་གིས་བེའུ་ཕུལ་མི་གི་བང་ཆེན་བཏང་སྟེ་སྦེ་གསེར་དངུལ་གྱི་བུམ་པ་བཞི་གིས་གཙོས་པའི་གི་རྨ་བྱ་གི་གདུགས། རྨ་བྱ་གི་མདོངས་སྒྲོ། བྱ་ནེ་ཙོ་མི་ཡི་ཁ་ལབ་ནི་ཡོད་མི་ཅིག། རྒུན་འབྲུམ་གྱི་ཆང་འདི་ཚུ་ཕུལ་ཡི་ཟེར། ད་རུང་མོན་ཡུལ་གཙང་ཁ་ཆུ་བོ་ཟེར་མི་འདི་གིས་ཀ་ཤི་ཀ་ཡི་རས་དང་སྟག་གཟིག་གུང་གསུམ་གྱི་པགས་ཀོ། རྒྱ་ཤོག་སྔོན་པོའི་པོ་ཏི་300་ཕུལ་ཡི་ཟེར། དེ་ཚུ་ལུ་ཏེ་ཁོང་ར་གི་སྐད་དང་མཐུན་པའི་གི་ཆོས་འདི་ཚུ་གནང་སྟེ་སྦེ་ཆོས་ཀྱིས་ཚིམ་པར་མཛད་གནང་ཡི་ཟེར། དེ་ལས་ཧོར་ཟླ་དང་པའི་གི་ཚེས་5་ཡི་གི་དྲོ་པ་ཟེར་ན་ཏེ་ཟླཝ་དང་པའི་གི་ནང་ཨིན་པས། ཁལ་ང་དུམ་རིམ་དྲོ་པ་ཁལ་ང་དུམ་རིམ་ཅིག་གི་དུས་ཚོད་ཁར་ལུ་མ་གཅིག་མཁའ་འགྲོ་ཏེ་བསོད་ནམས་དཔལ་སྒྲོན་འདི་རྒྱ་གར་སཾ་སྐྲྀཏ་གི་སྐད་ཅིག་ཏེ་གྲགས་ཅི་ཟེར། མཇལ་ཏེ་སྦེ་བལྟཝ་ད་ཕྱག་ལུ་ཌ་མ་རུ་དང་དྲིལབུ་འདི་ཚུ་བསྣམས་སྦེ་སྦེ་སྐུ་འཆམ་བསྣམས་གནང་སྟེ་ནམ་མཁའ་ལས་མཁའ་འགྲོ་སྡེ་བཞི་གིས་སྦེ་ལྷ་རྫས་ཀྱི་མཆོད་པ་དཔག་ཏུ་མེད་པ་ཅིག་ཕུལ་སྦེ་སྦེ་འབད་ཞིནམ་ལས་མ་གཅིག་རྒྱ་གར་གྱི་ལམ་ལས་གདན་དྲངས་ཏེ་སྦེ་ཞིང་ཁམས་ལུ་བྱོན་ཏེ་ཟེར། དེ་ལས་སྲས་འདི་ཚུ་ཡང་ཏེ་མྱ་ངན་གྱིས་ནོན་ཏེ་སྦེ་སྡོདཔ་ད་ཏེ་ཕ་ཇོ་གི་ཞལ་ལས་ཆོས་སྐུ་ཆོས་སྐུ་ལུ་ཐིམ་པ་ལུ་མྱ་ངན་འབད་མི་དགོ་ཟེར། ཏེ་ཁྱེད་ར་གིས་གསོལཝ་བཏབ་ཚུགསཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཨ་མ་དང་ནམ་ཡང་ཁ་མ་འབྱལ་བར་ཏེ་མཇལ་ཚུགསཔ་ཨིན་ཟེར་ཨ་ནི་སྦེ་གསུངས་གནང་ཡི་ཟེར། ཏེ་མཁའ་འགྲོམ་བསོད་ནམས་དཔལ་སྒྲོན་འདི་ཏེ་ད་ལྟོ་ཕར་རྟ་མགོ་གནས་ཀྱི་འོག་ལུ་ཏེ་ཙན་དན་འདི་གི་སྲོག་ལུ་མཆོད་རྟེན་ཡོད་ས་གི་ས་གོ་འདི་ཏེ་ཨ་ནི་མཁའ་འགྲོམ་འཇའ་ལུས་གྲུབ་ས་གི་ས་གོ་འདི་ཨ་ནི་ཨིན། དེ་ལས་སྲས་འདི་ཚུ་ཏེ་རང་རང་སོ་གི་གདན་ས་ལུ་ལོག་བྱོན་སོ་ཡི་ཟེར། དེ་ལས་ཕ་ཇོ་ཁོ་ར་ཐུགས་རྗེ་བྲག་ལུ་བྱོན་སྦེ་སྦེ་བརྒྱ་ཐེངས་གཅིག་ཏེ་ཐུགས་རྗེ་བྲག་ལུ་བཞུགས་ཅི་ཟེར། ཏེ་དེའི་སྐབས་སུ་ལུ་ཐུགས་དམ་གྱི་ཉམས་འདི་བདེ་ཏོག་ཏོ་ཅིག་བྱུང་སྦེ་སྦེ་སེམས་གདོད་ནས་དག་པའི་ཆོས་སྐུ་ལ། འགྱུར་བ་མེད་པའི་ཡེ་ཤེས་རྒྱས། རྩོལ་མེད་བྱང་སེམས་སྤྲོ་གྱུར་མཛད། བདེ་ཆེན་ལྷུན་གྲུབ་ཀྱི་འགྲོ་དོན་འགྲུབ། དག་པ་མཁའ་སྤྱོད་ཀྱི་གནས་སུ་འགྲོ་ཟེར་བ་ལ་སོགས་པའི་གི་མགུར་མ་འདི་ཚུ་གསུངས་སྦེ་སྦེ་དེ་ལས་སྐུ་ཡི་སྟོབས་འདི་ཨ་ཙི་སྐྱོ་སུ་ཅིག་འགྱོ་སྦེ་སྦེ་ཏེ་ལོག་སྟེ་ར་ཏེ་ཐུགས་རྗེ་བྲག་ལས་སྦེ་ལོག་ནཱ་རྟ་མགོ་ཆོས་དབྱིངས་ཕོ་བྲང་ལུ་བྱོན་སྦེ་སྦེ་དེ་སྦེ་བཞུགས་ཅི་ཟེར། ཏེ་དེའི་སྐབས་སུ་ལུ་ཞལ་གྱི་མདངས་འདི་ཉམས་ཆག་ག་ནི་མེད་དེ་འབད་ས་ཅི་རུང་ཏེ་ཧེ་མ་བྱ་སྤྲེལ་རྫུན་པ་གཉིས་ཀྱིས་སྦེ་གསོལ་དུག་ཕུལ་བ་ལུ་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ཏེ་ཤངས་ཁྲག་དང་བྱ་ཆུ་ལེ་ཤ་ཅིག་ར་ཐོན་ཏེ་སྦེ་བྱག་ཕུག་ནང་ལུ་ཁྱབ་སྦེ་སྦེ་སྐབས་སུ་ལུ་སྲས་དབང་ཕྱུག་གིས་དུག་གི་སྐྱོན་ཅིག་བྱུང་བྱུངམ་འོང་ནི་འདྲས་ཟེར། ཏེ་དེ་སྦེ་ཞུཝ་ད་དུག་མེན་བད་ཀན་སྨུག་ཨིན་ཟེར་དེ་སྦེ་གསུངས་གནངམ་མས་ཟེར། ཏེ་སྲས་ཀྱིས་ཏེ་ཕ་ཇོ་གི་ཉེ་གནས་ཁམས་པ་ཅིག་ཡོད་པས་ཟེར་དེ་ལུ་དྲིས་སྦེ་སྦེ་འབདཝ་ད་ང་ཐབས་ཤེས་ལས་མ་ཡར་སོང་བའི་གི་ཤུལ་ལུ་བྱ་སྤྲེལ་བ་གཉིས་ཀྱིས་གུ་རམ་ཅིག་ཕུལ་ནུག། ཏེ་བཞེས་འཕྲོ་ཅིག་འདུག། ཏེ་དེ་ཁྱོད་ཀྱིས་ཟ་མི་བཏུབ་ཟེར་གསུངས་སྦེ་སྦེ་ཏེ་ཕ་ཇོ་ཁོ་ར་གིས་བཞེས་ད་ཡི་ཟེར་དེ་སྦེ་ཞུ་སྦེ་འབདཝ་ད་དུག་བཞེས་བཞེསཔ་ཨིནམ་མཁྱེན་ཡི་ཟེར། དེ་ལས་སྲས་དེ་ཚུ་གིས་ཕ་ཇོ་གི་སྐུ་གཟུགས་ཀྱི་སྟོབས་ཀྱི་རྩལ་རྩ་ལས་ར་མིན་འདུག། ད་ཡུན་རིང་མི་བཞུགས་པར་ཐག་ཆོད་པས་ཟེར་མནོ་སྦེ་སྦེ་ཏེ་དེ་ལས་ཞལ་གདམས་ཞུ་ནི་གི་ལྷག་མ་རེ་ཡོད་པ་ཅིན་ཞུ་བ་ཅིན་ལེགས་ཤོམ་འོང་ནི་མས་ཟེར་ཁོང་ར་བསྟུན་གྲོས་རྐྱབ་སྟེ་སྦེ་ཏེ་སྲས་དམ་པ་གིས་ཕ་ཇོ་རིན་པོ་ཆེ་ཟེར་སྐུ་གཟུགས་ཀྱི་ཤེད་གནམ་མེད་ས་མེད་ཤུགས་ཏེ་སྦེ་ཨིན་པས་ཟེར། བློ་རྩ་ལས་ར་མ་བདེ། སྤྱིར་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་དགོས་སུ་གདུལ་བྱ་དེ་ཚུ་ལུ་ཐུགས་བརྩེ་བ་ཆེན་པོའི་གི་སྒོ་ལས་སྦེ་ཏེ་གསུང་གི་བདུད་རྩི་སྦ་གསང་མེད་པར་གནང་གནང་ཟེར། ཡང་སྒོས་སུ་བླ་མ་ལྷ་པ་འདི་དང་འདྲེ་སྲིན་གྱི་འཕྲོ་དེ་མ་ཆད་པར་ལུས་ཡོད། མ་འོངས་པའི་བཀའ་ཁྱབ་ཅིག་གནང་དགོ་ཟེར་ཞུ་ཡི་ཟེར། དེའི་སྐབས་སུ་ཕ་ཇོ་གི་ཞལ་ལས་བུ་དེ་ཙམ་ལུ་འདྲོག་དགོཔ་མེད། རྗེ་བཙུན་ཆེན་པོ་ལ་སྟོད་ལུ་བྱོན་པའི་གི་སྐབས་སུ་ལུ་རྗེ་མར་པ་གིས་དབུས་གཙང་ལུ་འགྱོཝ་ད་ཆ་རོགས་ཅིག་དང་སྦྲགས་ཏེ་སྦེ་གཏང་དགོཔ་ཨིན་ཟེར་གསུངམ་ད་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་གིས་གཙང་སི་མ་ལ་ཡི་ལ་རྩེ་ན་བརྟན་མ་12་ཀྱིས་བསུ་བ་ཡོད་ཟེར་གསུངས་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཨིན། ཁྱེད་ར་ཆ་ཁྱབ་དཀོན་མཆོག་གསུམ་ལུ་བློ་གཏད་རང་འདོད་ཀྱི་འཁྲི་བ་རྩ་ལས་མ་ཞུགསཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་དགྲ་ལྷ་པ་འབད་མི་དགོ། ཁོ་རའི་དམག་གིས་ཏེ་མི་ཐུབ། ཁོ་གི་དམག་ཡང་བཟློག་ཚུགས་པའི་གི་ཁག་ང་གིས་ཐེག་ཟེར། ང་རང་ཟེར་མནོ་ཡི་གི་བདག་འཛིན་གྱི་གོང་བུ་འདི་བཏུལ་ཐབས་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཕྱིའི་དགྲ་ཡི་གི་ཡུལ་གཏོར་བཏང་ཚུགསཔ་ཨིན་ཟེར། ནང་སེམས་ཉིད་ལུ་བརྟན་པ་ཐོབ་པ་ཅིན་ཕྱི་ཁ་གི་གཞན་ག་ར་རང་གི་དབང་ལུ་བསྡུ་ཡི་གི་རྟེན་འབྲེལ་དེ་སྦེ་ཡོད་ཟེར། ཨིན་རུང་ལྷ་པ་འདི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་བསྟན་པ་དང་སེམས་ཅན་ལུ་གནོད་པ་བསྐྱལ་མི་ཅིག་ཨིནམ་ལས་ཏེ་འཐབ་རྩོད་ཀྱི་ཚུལ་སྟོན་དགོཔ་བྱུང་ཡི་ཟེར། ད་དཀོན་མཆོག་ལུ་བློ་གཏད་པ་ཅིན་དཀོན་མཆོག་ལུ་བློ་གཏད་དེ་སྦེ་རང་དོན་གྱི་འཁྲི་བ་མེདཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་དབང་ཚུགས་པའི་གི་རྟེན་འབྲེལ་ཡོད་ཟེར། ཏེ་དེའི་སྐབས་སུ་ལུ་ཏེ་སྲས་གར་སྟོན་འདི་ཤར་ཁོ་ཐང་ཁ་ལུ་བཞུགས་ཡོད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ཁམས་པའི་ཉེ་གནས་འདི་ཏེ་སྲས་གར་སྟོན་འབོ་བར་བཏང་སྦེ་སྦེ་ཕར་ལས་ཚུར་བྱོན་མི་སྐབས་སུ་ལུ་བ་འཇོ་ལུ་ལྷོད་སྦེ་སྦེ་འབདཝ་ད་ཏེ་སྤུ་ན་གཙང་ཆུ་འདི་ཁ་ལུ་ཟམ་མེད་གྲུ་མེད་སྦེ་སྦེ་ཏེ་དེ་ཁ་ལུ་ཆུ་ཡི་ཕྱོགས་ལུ་ལྷོདཔ་ད་སྲས་གར་སྟོན་གྱི་ ན་བཟའ་འདི་ཆུ་གུ་ལས་ཕར་གྲུ་བཟུམ་སྦེ་དཔྱངས། ཁོ་རའི་གི་ཕྱག་ལུ་ཡོད་པའི་གི་གཞུ་འདི་གིས་ཟན་ཆག་སྦེ་རྐྱབ་སྦེ་སྦེ་ཏེ་ཆུ་ནང་ལས་ཚུར་གྲུབ་རྟགས་སྟོན་ཏེ་སྦེ་བྱོན་ཏེ་སྦེ་ཏེ་གྲུབ་ཐོབ་ཟེར་བའི་གཏམ་ཆུ་ག་ཏེ་ལུ་ཡང་ཁྱབ་སྟེ་སྦེ་གསུངས་ནུག་ཟེར། ཏེ་སྲས་དཀར་སྟོན་ནི་རྟ་མགོ་ཆོས་དབྱིངས་ཕོ་བྲང་ལུ་ལྷོད་སྦེ་སྦེ་ཕ་ཇོ་གི་གཟིམ་ཅུང་ནང་ལུ་ཏེ་སྐུ་མདུན་ལུ་བཅར་ཏེ་ཕ་ཇོ་གི་ཞབས་ལུ་ཤེད་སྦེ་སྦེ་སྔུ་སྔུཝ་ཨིན་ཟེར། ཏེ་དེའི་སྐབས་སུ་ལུ་ཕ་ཇོ་གི་ཞལ་ལས། བུ་སྔུ་མི་དགོ་ཟེར། སྤྱིར་འདུས་བྱས་ཀྱི་ཆོས་འདི་ཚུ་ག་ར་འཇིག་ཉིད་ཀྱི་ཆོས་ཨིན། སྒོས་སུ་མི་རྟག་སྒྱུ་མའི་གི་ལུས་ཀྱིས་རྟག་པར་རྒྱུན་དུ་མི་ཐུབ་པ་ལུ་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ང་ཡང་སྐྱེ་ཤི་གི་རྟགས་ཙམ་ཅིག་སྟོནམ་མ་གཏོགས་དོན་ལུ་ང་ཤི་ནི་མེད་ཟེར། ཏེ་དེ་འབདཝ་ད་ཏེ་སེམས་ཅན་འདི་ཚུ་འབདན་རྒྱུ་བདེ་བར་གཤེགས་པའི་སྙིང་པོ་འདི་ངོ་མ་ཤེས། མ་རིག་པའི་དབང་གིས་སྦེ་སྡུག་བསྔལ་རྣམ་པ་སྣ་ཚོགས་མྱོང་སྟེ་སྦེ་སྐྱེ་ཤི་བར་དོ་གི་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་མི་ཚུ་ལྟ་སྟེ་སྙིང་རྗེ་ཟེར་དེ་སྦེ་གསུངས་ནུག་ཨིན་ཟེར། དེ་ལས་སྲས་ཉི་མ་གིས་ཕ་ཇོ་རིན་པོ་ཆེ་དུས་གསུམ་སངས་རྒྱས་ཁྱོད་ཞིང་ཁམས་གཞན་ལུ་བྱོན་ནི་ཨིནམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཆ་ཁྱབ་ལུ་དབང་དང་གདམས་ངག་ལྷག་མ་འདི་ཚུ་གནང་གནང་ཟེར་དེ་སྦེ་ཞུ་བ་ཕུལ་ཡི་ཟེར། ཏེ་དེའི་སྐབས་སུ་ལུ་སྒྲུབ་སྐོར་གྱི་དབང་ཆོག་ཡེ་ཤེས་མགོན་པོའི་གི་རྗེས་གནང་ཐུགས་རྗེ་ཆེན་པོའི་གི་རྗེས་གནང་ནཱ་རོ་དོང་སྤྲུགས་ཐུགས་རྗེ་ཆེན་པོའི་གི་གསང་སྐོར་ཚུ་ཆ་ཚང་སྦེ་གནང་། དོན་མཐར་ཐུག་ལུ་ཉམས་ལེན་དེ་ར་གལ་ཆེ་ཟེར་དེ་སྦེ་གསུངས་ནུག་མས་ཟེར། ང་ལུ་བླ་མ་ཐར་པ་གླིང་པ་གཉན་སྟོན་ཆེན་པོ་དྲིན་ཅན་སྤྲུལ་སྐུ་སངས་རྒྱས་ཉང་སྟེང་གསུས་པར་ཕོ་རོག་ཡབ་སྲས་ཏེ་ང་ལུ་བླམ་ལྔ་ཡོད་ཟེར། ཨིན་རུང་གནས་ལུགས་ཀྱི་དོན་ཕྱིན་ཅི་མ་ལོག་པ་ངོ་སྤྲོད་མི་འདི་ཏེ་སངས་རྒྱས་དབོན་ཆེན་རས་པ་ཨིན་ཟེར། ཏེ་ཁོང་ལུ་གསོལ་བ་ག་དེ་དྲག་དྲག་བཏབ་ཟེར། མ་འོངས་པ་ལུ་ཏེ་རྗེ་དབོན་ཆེན་རས་པའི་གི་ལུང་བསྟན་དང་འཁྲིལ་ཏེ་སྦེ་གྲུབ་ཐོབ་ཉི་མ་སྦས་པའི་གི་རྣམ་འཕྲུལ་རྟོགས་ལྡན་ཉི་ཟླ་ཡི་མཚན་ཅན་འདི་མོན་བུམ་ཐང་ཕྱོགས་ལས་བྱོན་ནི་ཨིན་པས་ཟེར། དེ་ལུ་དག་སྣང་སྦྱང་དགོ་ཟེར། དམ་ཚིག་ལུ་སེལ་མེད་པ་ཅིག་འབད་དགོ་ཟེར། ཁམས་པ་བསོད་ནམས་རྒྱལ་འདི་ང་བཅས་ར་གི་མི་བཟུམ་ཅིག་ཨིནམ་ད་ང་ལུ་བློ་གཏད་དེ་འོང་མི་ཅིག་ཨིན། ཁོ་ཆུ་སྦར་གྱི་སྒྲུབ་སྡེ་གི་བླམ་སྦེ་བསྐོས་བཞག་ཟེར། གཞན་ཏེ་མང་སུ་སླབ་སྟེ་དོན་མེད་ཨིན་ཟེར་དེ་སྦེ་གསུངས་ནུག་མས་ཟེར། སྲས་དམ་པ་གིས་གཞན་ཚུ་འདི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་བསྟན་པའི་འཕེལ་འགྲིབ་དང་སེམས་ཅན་གྱི་བསོད་ནམས་ལུ་རག་ལས་པས་ཟེར། དེ་འབདཝ་ད་གལ་ཆེ་ཤོས་ར་ཤི་ནི་གུ་ལྷོད་པའི་སྐབས་སུ་ལུ་ཉམ་ང་བ་བག་ཚ་མེད་པའི་གི་གདམས་ངག་ཅིག་གནང་གནང་ཟེར་ཞུཝ་ད་ལུ་ཕ་ཇོ་གི་ཞལ་ལས་སྤྱིར་ངེས་དོན་གྱི་ཆོས་འདི་ཚུ་ག་ར་འཆི་ཁ་ལུ་ཕན་པའི་གི་གདམས་ངག་ཨིན་ཟེར། སྒོས་སུ་ཆོས་རྗེ་རས་པའི་གི་ཁྱད་ཆོས་འཆི་བ་ལམ་དུ་ལེན་པ། མ་བུ་ངོ་སྤྲོད་ཀྱི་གདམས་པ། རྗེ་རྒོད་ཚང་པའི་གི་ཐུགས་ཉམས་སུ་བཞེས་པའི་གི་རོ་སྙོམས་གོང་དྲིལ་འདི་ཚུ་གནང་ཡི་ཟེར། དོན་ཉམས་དང་མྱོང་བ་མ་འཛོལ་ཅིག་འབད་དགོ་ཟེར། ལྟ་བ་དང་རྟོགས་པ་མ་ནོར་བ་ཅིག་འབད་དགོ་ཟེར། ཞེན་ལོག་དང་རླུང་ཁྱེར་མ་ནོར་བ་ཅིག་འབད་དགོ་ཟེར། དམིགས་མེད་ཀྱི་སྙིང་རྗེ་དང་ཕྱོགས་རིས་ཀྱི་སྙིང་རྗེ་མ་འཛོལ་ཅིག་འབད་དགོ་ཟེར་དེ་སྦེ་གསུངས་གནང་ཡི་ཟེར། དེ་ལས་སྟོན་ཟླ་དང་པའི་གི་ཚེས་15ཟེར་ན་ཏེ་ཟླཝ་བརྒྱད་པའི་གི་ཚེས་15གི་ཉི་མ་ཤར་བའི་དུས་དང་འཁྲིལ་ཏེ་སྦེ་རྒྱལ་བ་ཐུགས་རྗེ་ཆེན་པོའི་རྣམ་འཕྲུལ་ཕ་ཇོ་རིན་པོ་ཆེ་གཟུགས་སྐུ་ཆོས་སྐུའི་དབྱིངས་སུ་ཐིམ་ཅི་ཟེར། དེ་ཚེ་ཕྱི་རུ་ལས་འགོ་བཙུགས་ཏེ་སྦེ་ལས་ཀྱི་རྡོ་རྗེ་དཀྱིལ་འཁོར་དང་བདེ་མཆོག་13མའི་གི་དཀྱིལ་འཁོར་བཞེངས། ཐུགས་རྗེ་ཆེན་པོ་དེ་ཉིད་བཅུ་པའི་གི་ཆོ་ག་ནཱ་རོ་དོང་སྤྲུགས་ལ་སོགས་པའི་ཆོ་ག་ལེ་ཤ་ཅིག་ར་བཙུགས་ཏེ་སྦེ་དགོངས་རྫོགས་སྒྲུབ་སྟེ་སྦེ་ཏེ་ཟླཝ་དང་པའི་གི་25ཡི་ཉིན་ཕྱེད་ཡོལ་ཅིག་ཁ་ལུ་ཕ་ཇོ་གི་སྐུ་གསེར་གྱི་ལྷུན་པོ་བཟུམ་འདི་ཙན་དན་གྱི་མེ་མཆོད་ལུ་ཕུལ་ཏེ་སྦེ་སྤུར་སྦྱངས་ ཕུལ་ཡི་ཟེར། དེའི་སྐབས་སུ་ལས་མེ་ལྕེ་པདྨ་འདབ་བརྒྱད་སྦེ་འབར་ནི། མེའི་འུར་སྒྲ་གུ་ལས་སཾ་སྐྲྀཏ་ཀྱི་སྐད་འདི་ཚུ་གྲགས་ནི། གསུང་མཆོག་ཡི་གེ་དྲུག་མའི་གི་སྒྲ་འདི་ཚུ་ཡང་མ་ཎི་གི་སྒྲ་འདི་ཚུ་ཡང་ཏེ་རང་འཁྲུངས་རང་བཞིན་གྱིས་སྦེ་གྲགས་ཏེ་འོང་ནི། 25ལུ་མེ་མཆོད་ཕུལ་སྦེ་འབད་ཞིནམ་ལས་སྤུར་ཁང་བསྡམས་ཏེ་སྦེ་ཏེ་སྤུར་ཁང་ཞལ་མ་ཕྱེ་བར་28ཚུན་ཚོད་བཞག་བཞགཔ་ཨིན་ཟེར། ཏེ་28ཀྱི་དྲོ་པ་འབདཝ་ད་སྤུར་ཁང་ཞལ་ཕྱེ་ནི་འབདཝ་ཅིག་སྤུར་ཁང་ནང་ལས་མཁའ་འགྲོ་སྡེ་ལྔ་གི་གསུང་སྐད་ཅིག་ལྷང་ལྷང་སྦེ་གྲགས་ཏེ་ཟེར། ག་ཅི་ཨིན་ན་ཟེར་ཏེ་གདུང་སྲས་འདི་ཚུ་གིས་བལྟ་སྟེ་སྦེ་འབདཝ་ད་ཤེལ་དཀར་ལས་གྲུབ་པའི་ཉང་སྟེང་མཆོད་རྟེན་ཁྲུ་གང་འབད་མི་ཅིག་མཁའ་འགྲོ་མ་འདི་ཚུ་གིས་རྡོ་ལེབ་གུ་གཏད་དེ་སྦེ་བར་སྣང་ལུ་བསྣམས་བྱོན་ས་མཇལ་ཡི་ཟེར། དེ་ལས་མཁའ་འགྲོ་མ་འདི་ཚུ་གིས་ནམ་མཁའ་ལས་མར་དེ་སྦེ་གསུངས་མས་ཟེར། ཁྱེད་གདུལ་བྱ་བློ་མང་མ་རིག་རྣམས། དག་པའི་སྣང་བ་ཤར་བ་དཀའ་ཟེར། ཐུགས་རྗེའི་མཆོད་རྟེན་བསམ་འཕེལ་འདི། ངེད་མཁའ་འགྲོ་རྣམས་ཀྱི་གདུང་སྐལ་ཡིན་ཟེར། ཁྱེད་རྣམས་དྲིན་དུ་སོམས་ཤེས་ན། རང་སེམས་ཆོས་སྐུར་ངོ་སྤྲོད་ཡོད་ཟེར། ཏེ་ཕ་ཇོ་རིན་པོ་ཆེ་གི་གདུང་རུས་ཏེ་ད་ཤེལ་གྱི་མཆོད་རྟེན་ཡིད་བཞིན་གྱི་ནོར་བུ་བསམ་འཕེལ་དབང་གི་རྒྱལ་པོ་འདི་ང་བཅས་མཁའ་འགྲོ་མ་འདི་ཚུ་གི་གདུང་གི་སྐལཝ་ཨིན་ཟེར། ཁྱེད་བུ་སློབ་འདི་ཚུ་བཀའ་དྲིན་བསམ་ཤེས་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཁྱེད་ཀྱི་སྐལཝ་འདི་རང་སེམས་ཆོས་སྐུར་ངོ་སྤྲོད་ཡོད། ཨ་ནི་གིས་ར་བཏུབ་ཟེར། ཏེ་ནམ་མཁའ་ལས་ཇེ་མཐོར་ཇེ་མཐོར་སྦེ་སོང་སྟེ་དེ་ལས་རིའི་རྩེ་དང་འདྲན་འདྲ་སྦེ་ལྷོད་པའི་ཅིག་ལས་ཁ་ལས་ཏེ་རྒྱ་གར་གྱི་དར་ཡུག་ཟུག་སྟེ་སྦེ་ཟུར་དུ་བཟུམ་ཅིག་དཔྱང་ཞིནམ་ལས་སྦེ་ཏེ་མཁའ་འགྲོ་མ་ཚུ་གི་ཕྱག་གི་མཆོད་རྟེན་ གུ་ལུ་ཏེ་དར་དཀར་གྱི་འོད་ཏེ་རྒྱ་ཡི་འོད་འདི་ཟུག་སྦེ་སྦེ་ཡུད་ཐེངས་ཅིག་ལུ་ནུབ་ཕྱོགས་བདེ་བ་ཅན་གྱི་ཞིང་ལུ་དེ་སྦེ་བྱོན་ཚར་ཡི་ཟེར། དེ་ལས་གདུང་སྲས་སློབ་མ་འདི་ཚུ་གིས་ཏེ་སྤུར་ཁང་ཞལ་ཕྱེ་སྦེ་བལྟ་བའི་སྒང་ལས་ཏེ་སྤུར་ཁང་ནང་ལུ་སྐུ་རུས་དང་གདུང་ཐལ་འདི་ཚུ་ཕུད་རྡོག་ཅིག་ར་ལྷག་མ་མ་ལུས་པས་ཟེར། ཐབ་ཁུང་གི་རྡོ་ཡི་གི་གུ་ལུ་ཏེ་ཨ་དང་མ་ཎི་རང་བྱོན་འདི་ཚུ་ཏེ་རང་འཁྲུངས་སྦེ་འཁྲུངས་ཏེ་སྦེ་འབད་མི་ཅིག་རྐྱངམ་ཅིག་མཇལ་ཡི་ཟེར། དེ་ལས་ཕ་ཇོ་རིན་པོ་ཆེ་གི་ཏེ་དགོངས་རྫོགས་ཀྱི་བྱ་བ་འདི་ཚུ་ག་ར་ཚར་སྦེ་འབད་ཞིནམ་ལས་ཏེ་སྲས་འདི་ཚུ་ག་ར་རང་རང་ཕ་ཇོ་འབྲུག་སྒོམ་ཞིག་པོའི་གི་ཞལ་ཆེམས་ལུང་བསྟན་དང་འཁྲིལ་ཏེ་སྦེ་ ཏེ་རང་རང་སོ་སོ་གི་འགན་ཁུར་འདི་ཚུ་འབག་སྟེ་སྦེ་ཏེ་དཔལ་ལྡན་འབྲུག་པའི་གི་བསྟན་པའི་གི་རྨང་གཞི་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་བཏིང་གནང་དཔ་ཨིན་ཟེར། ཏེ་ཨ་ནི་ཕ་ཇོ་འབྲུག་སྒོམ་ཞིག་པོའི་གི་ཏེ་བཞེས་སྒོ་དང་དེ་གི་གདུང་སྲས་ཏེ་སྤྲུལ་པའི་གི་སྲས་ལྔ་འདི་ཚུ་གིས་འབད་ཞིནམ་དཔལ་ལྡན་འབྲུག་པའི་གི་ཏེ་བསྟན་པའི་གི་ཏེ་རྨང་གཞི་བཏིང་བཞག་པ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ཏེ་དེའི་བཀའ་དྲིན་འདི་གི་ཤུལ་ལས་ཞབས་དྲུང་རིན་པོ་ཆེ་ང་ བཅས་ར་གི་ལྷོ་འདི་ནང་ལུ་བྱོན་ཏེ་དཔལ་ལྡན་འབྲུག་པའི་ཆོས་སྲིད་ལུགས་གཉིས་ཀྱི་ཆབ་སྲིད་འདི་བཙུགས་ནི་འཇམ་ཏོང་ཏོ་སྦེ་བྱུང་ཚུགས་མི་འདི་ཏེ་ཨ་ནི་ཕ་ཇོ་ཡབ་སྲས་འདི་ཚུ་གི་བཀའ་དྲིན་ཨིན་ཟེར་ང་བཅས་ར་ག་ར་གིས་ཤེས་དགོཔ་ཨིན། ཕ་ཇོ་འབྲུག་སྒོམ་ཞིག་པོ་དགོངས་པ་རྫོགས་སྦེ་འབད་ཞིནམ་ལས་སྤྲུལ་པའི་གདུང་སྲས་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་ང་བཅས་ར་གི་ལྷོ་མོན་པའི་གི་ཡུལ་འདི་ནང་ཆོས་ཀྱི་བསྟན་པ་བཙུགས་ཏེ་སྦེ་ ཏེ་འགྲོ་དོན་བསྐྱངས་མི་གི་ལོ་རྒྱུས་འདི་ཨིན། དང་པ་ར་ཤར་ཁ་ཐུག་ཨིན་པས། ཤར་གྱི་ཤར་ལུང་སྤྱི་དང་བྱེ་བྲག་ཏེ་ཤར་ཝ་ཅན་ཤར་ངག་དབང་ཤར་ཁོ་ཐང་ཁ་ཨ་ནི་ཚུ་ནང་ལུ་ཏེ་གསང་བདག་གར་སྟོན་བྱོན་ཏེ་སྦེ་ཏེ་འགྲོ་དོན་མཛད་གནང་། དེ་གི་གདུང་རབས་འདི་ཚུ་གིས་ཤར་ཝ་ཅན་རྫོང་བཏབ་སྟེ་འབད་ཞིནམ་ཏེ་ཆོས་སྲིད་ཟུར་ཙམ་བསྐྱངས་ཏེ་སྦེ་འབདཝ་ད་ཏེ་ཝ་ཅན་ཞལ་ངོ་ཟེར་གྲགས་པ་འདི་བྱུང་བྱུངམ་ཨིན་ཟེར། དེ་ལས་སྲས་ཉི་མ་འདི་གིས་ཏེ་ཐ་མཚམས་ཝང་ལྕང་ཨ་ནི་ཚུ་ནང་ལུ་ཏེ་གདུང་སྲས་ཉི་མ་འདི་བྱོན་ཏེ་སྦེ་ཏེ་འགྲོ་དོན་མཛད། དེ་གི་གདུང་རབས་འདི་ཚུ་གིས་ལྕང་སྟོད་ལྕང་སྒང་ཁ་འཕགས་པ་རང་བྱུང་གི་གཞལ་མེད་ཁང་བཏབ། ཆོས་ཀྱི་བསྟན་པ་བསྐྱངས་སྦེ་སྦེ་མཛད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ལྕང་སྒང་ཁ་ཞལ་ངོ་ཟེར། ཏེ་ལྕང་སྒང་ཁ་ཞལ་ངོ་འདི་ཨ་ནི་སྦེ་བྱུང་བྱུངམ་ཨིན་ཟེར། དེ་ལས་སྲས་དབང་ཕྱུག་འདི་ཨིན། ཐེད་ཁ་ཐུག་དང་ཏེ་དགོན་ཡུལ་འདི་ཚུ་ནང་སྲས་དབང་ཕྱུག་བྱོན་ཏེ་སྦེ་ཏེ་ཆོས་ཀྱི་བསྟན་པ་གི་སྒོ་ལས་སྦེ་སེམས་ཅན་གྱི་འགྲོ་དོན་བསྐྱངས། བརྒྱུད་པ་དེ་ལས་དགོན་སྟོད་གསང་མི་ཞལ་ངོ་ཟེར་མི་འདི་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་བྱུང་བྱུངམ་ཨིན་ཟེར། དེ་ལས་སྲས་དམ་པ་འདི་ཨིན་ཏེ་སྤ་གྲོ་རྟ་མགོ་གཅིག་ཁར་འདྲེས་ཏེ་འབད་ཞིནམ་ཏེ་སྲས་དམ་པ་འདི་གིས་བསྐྱངས་ཏེ་སྦེ་འགྲོ་དོན་མཛད། དེ་ལས་སྤ་གྲོ་གནམ་དཀར་ལྷ་ཁང་ཐིམ་ཕུག་ལུ་བདེ་ཆེན་ཕུག་སྒྲུབ་སྡེ་འདི་ཚུ་ཕྱག་བཏབ་གནང་། དེ་ལས་ཁོ་རའི་གི་གདུང་སྲས་ཁོ་རའི་སྲས་ཨིན་པའི་འབྲུག་ཀུན་བཟང་རྡོ་རྗེ་ཟེར་མི་འདི་ཏེ་བདེ་ཆེན་ཕུག་གི་གདན་འཛིན་སྦེ་བསྐོས། དེ་ལས་སྲས་དམ་སྤྲུལ་བློ་ལྡན་རྒྱལ་པོ་བྱོན་གནང་། དེ་གིས་ཏེ་བོད་ལས་མར་ཏེ་སེང་གེ་མཚན་ཅན་དགུ་ཡི་གི་འཇམ་དབྱངས་ཀུན་དགའ་སེང་གེ་འདི་ང་བཅས་ར་གི་ལྷོ་འདི་ནང་གདན་འདྲེན་ཞུ་སྟེ་སྦེ་བདེ་ཆེན་ཕུག་གི་གདན་ས་འདི་དར་རྒྱས་མཛད་གནང་གནངམ་ཨིན་ཟེར། དེ་ལུ་སྲས་རྒྱལ་མཆོག་དང་རྒྱལ་འཛོམས་ཟེར་གཉིས་བྱོན་གནང་ཡི་ཟེར། དེ་ལུ་ཏེ་དྲུང་དྲུང་སྐུ་མཆེད་ཟེར། སྲས་རྒྱལ་མཆོག་དང་རྒྱལ་འཛོམས་གཉིས་འདི་ལུ་དྲུང་དྲུང་སྐུ་མཆེད་ཟེར་དེ་སྦེ་གྲགསཔ་ཨིན་ཟེར། དེ་ལས་སྲས་རྒྱལ་འཛོམས་འདི་གིས་བདེ་ཆེན་ཕུག་གི་གདན་ས་བཟུང་སྟེ་སྦེ་ཏེ་སྤ་གྲོ་ལུ་བྱོན། ཡུལ་གཞི་འདི་མར་སྤ་གྲོ་གངས་ཐང་ཁ་ལུ་བཏབ་སྟེ་འབད་ཞིནམ་བླ་མ་གངས་ཐང་པ་ཟེར་དེ་སྦེ་གྲགས་ཏེ་ཡོདཔ་ཨིན་ཟེར། དེ་ལས་དྲུང་དྲུང་རྒྱལ་མཆོག་འདི་བོད་ལུ་བྱོན་ཏེ་སྦེ་རྒྱལ་བ་རྗེ་ལུ་གཏུགས་ཏེ་འབད་ཞིནམ་ཏེ་གྲུབ་པ་བརྙེས། དོ་རུང་ལོག་ཞིནམ་སྤ་གྲོ་ལུ་སྤྲང་པོ་གི་ཚུལ་སྦེ་བྱོན་བྱོནམ་ཨིན་ཟེར། ཏེ་ཁོ་རའི་གི་ཧེ་མ་གི་ཕ་མེས་ཀྱི་གདན་ས་གངས་ཐང་ཁ་བྱོན་སྦེ་འབདཝ་ད་ཏེ་དེ་ཁར་རྒྱལ་འཛོམས་འདི་ང་བཅས་ཀྱི་རིགས་རྒྱུད་ལུ་སྤྲང་པོ་མེད་ཟེར་ཏེ་འོངམ་འདི་ཨིན་ཟེར། དེ་ལས་དྲུང་དྲུང་ཁོ་ར་མར་ཧཱུྃ་རལ་བྲག་ལུ་བཞུགས་ཏེ་ཕབ་སྦེ་སྦེ་ཏེ་ཝང་ལྕང་དུས་འབོ་ཏེ་དབང་འདི་ཚུ་སྦྱིན་བདག་ཅིག་འདི་སྦེ་ཏེ་ད་ལྟ་གི་རྫོང་ཡོད་ས་གི་ས་གོ་འདི་ནང་ཆོས་གཞིས་བཏབ་སྟེ་སྦེ་ཏེ་བསྟན་པ་བསྐྱངས་སྦེ་སྦེ་བཞུགས་པའི་གི་བརྒྱུད་པ་འདི་ལུ་ཧཱུྃ་རལ་ཞལ་ངོ་ཟེར་དེ་སྦེ་གྲགས་གྲགསཔ་ཨིན་ཟེར། དེ་ལས་ཏེ་དྲུང་སྲས་ནམ་མཁའ་རྒྱལ་མཚན་བྱོན་ཏེ་སྦེ་ཏེ་ཧཱུྃ་རལ་རྫོང་གི་གདན་འཛིན་སྦེ་བསྐོས་གནང་ཡི་ཟེར། ཏེ་དྲུང་དྲུང་ཁོ་ར་དགོན་ས་ཁག་དང་ཆད་པའི་ཁ་ལུ་གདན་ས་བཏབ་སྟེ་སྦེ་འགྲོ་དོན་བསྐྱངས། ཤུལ་ལས་ཧཱུྃ་རལ་གདུང་བརྒྱུད་འདི་ཚུ་གིས་དོལ་པོ་གི་ཕུག་ལུ་ཏེ་ཀོ་སྟོན་ཐང་ཁ་དང་གསོལ་ཆུ་ཕུག་ཚུ་ལུ་གདན་ས་ཏེ་ གཙོ་བོ་སྦེ་བཟུང་སྦེ་སྦེ་ཏེ་གདན་ས་དྲུག་ཙམ་བཏབ་སྟེ་སྦེ་དེ་སྦེ་གནང་ནུག་ཟེར། ཏེ་གོང་ལུ་བསྟན་ཏེ་ཡོད་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ཕ་ཇོ་འགྲོ་བའི་མགོན་པོ་འདི་གིས་ལྷོ་ཕྱོགས་ཙན་དན་བཀོད་པའི་ནང་མི་གི་ལྗོངས་འདི་ནང་ལུ་དཔལ་ལྡན་འབྲུག་པའི་གི་རིང་ལུགས་དྲི་མ་མེད་པའི་གི་ཆུ་འགོ་འགོ་ཐོག་དང་པ་དྲངས་པའི་གི་བཀའ་དྲིན་མཛད་དེ་སྦེ་དེ་གི་གདུང་སྲས་འདི་ཚུ་རྣམ་པ་བཞི་ གདུང་སྲས་འདི་ཚུ་ཡང་ཏེ་ཆོས་སྲིད་ཀྱི་ཏེ་བསྟན་པ་རྒྱུན་མ་ཆད་པར་བསྐྱངས་པ་ལས་བསྐྱངས་ཏེ་སྦེ་དེ་སྦེ་བྱུང་ཡི་ཟེར། ཤུལ་ལས་ཏེ་དེ་སྦེ་ནི་དེ་གིས་དཔལ་ལྡན་འབྲུག་པ་ཞབས་དྲུང་རིན་པོ་ཆེ་ཆོས་སྲིད་ལུགས་གཉིས་ཀྱི་ཏེ་བསྟན་པ་བཙུགས་པའི་གི་སྐབས་ནང་ལུ་ཏེ་ཆོས་སྲིད་ལུགས་གཉིས་ཀྱི་བསྟན་པ་འདི་འཇམ་ཏོང་ཏོ་སྦེ་བཙུགས་ཚུགས་མི་འདི་ ཏེ་ཕ་ཇོ་འགྲོ་བའི་མགོན་པོ་འདི་དང་ཏེ་ཁོང་གི་གདུང་སྲས་འདི་ཚུ་གིས་དཔལ་ལྡན་འབྲུག་པའི་གི་རྨང་གཞི་བཏིང་སྟེ་སྦེ་ཏེ་དེ་གི་བཀའ་དྲིན་ལུ་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ཨིན་ཟེར་མས། ད་སེང་གེ་མཚན་ཅན་དགུ་གི་ནང་ལས་འཇམ་དབྱངས་ཀུན་དགའ་སེང་གེ་གིས་ང་བཅས་ར་གི་ལྷོ་འདི་ནང་ལུ་ཞབས་ཀྱིས་བཅགས་པའི་གི་ལོ་རྒྱུས་འདི་ཨིན་པས། རབ་བྱུང་16པའི་གི་ནང་ལུ་འཇམ་དབྱངས་ཀུན་དགའ་སེང་གེ་འབྲུག་ཡུལ་སྨན་རྩི་ལྷ་ཡི་ལྡུམ་ར་ཟེར་ཏེ་ཡར་སྨན་རྩི་ཕུག་ཨིན་པས། དེ་ཁ་ལུ་གནས་དེ་ལུ་བྱོན་སྦེ་སྦེ་དམ་སྤྲུལ་བློ་ལྡན་རྒྱལ་པོ་འདི་གིས་ཏེ་བསུ་བ་ཞུ་སྟེ་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་ལྗོངས་འདི་ནང་ལུ་བྱོན་བྱོནམ་ཨིན་ཟེར། དེ་ལས་སྦེ་ཐིམ་ཡུལ་ཟབ་ཡངས་བདེ་ཆེན་ཕུག་ཟེར་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ར་གི་ཡར་དགེ་བསྙེན་གྱི་གནས་ཁང་ཡོད་ས་གི་བདེ་ཆེན་ཕུག་ལུ་བྱོན་པའི་གི་སྐབས་དགེ་བསྙེན་ཆེན་པོ་ཇག་པ་མེ་ལེན་འདི་གིས་གཟུགས་བརྙན་བཟོ་སྦེ་བཏོན་ཏེ་སྦེ་ཏེ་བསུ་བ་མཛད་པའི་གི་མཐའ་མ་ལུ་ཏེ་ག་ར་གི་ཏེ་མཐོང་སྣང་ལུ་ཀུན་གྱི་མཐུན་སྣང་དུ་གྲུབ་སྦེ་ ཏེ་དེ་ཁ་གི་ཏེ་ད་ལྟོ་ཡར་བདེ་ཆེན་ཕུག་གི་གནས་ཁང་འདི་གི་རྡོ་ཆེན་ནང་གི་རྡོ་སྦོམ་འདི་གི་ནང་ན་ལུ་ཏེ་རྡོ་ཕ་བོང་བཟུམ་ཅིག་ནང་ལུ་ཐིམ་ཡར་སོ་བས་ཟེར། ཏེ་ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ང་བཅས་ར་ནཱ་ཏེ་ཡུལ་འདི་གི་མིང་འདི་ཏེ་ཨ་ནི་གི་ལོ་རྒྱུས་ལས་འབད་ཞིནམ་ལས་ཏེ་ཡུལ་གྱི་མིང་ཆགས་ཏེ་སྦེ་ཐིམ་ཕུག་ཟེར་སླབ་མི་འདི་ཨ་ནི་ དགེ་བསྙེན་ཇག་པ་མེ་ལེན་གྱིས་འཇམ་དབྱངས་ཀུན་དགའ་སེང་གེ་ལུ་ཏེ་སྐུ་དངོས་སྦེ་བསྟན་ཏེ་སྦེ་བསུ་བ་མཛད་བསུ་བ་མཛད་ཚར་བའི་མཐའ་མ་ལུ་ཏེ་ཡར་ཕུག་གི་རྡོ་ཕུག་སྦོམ་འདི་གི་གུ་ལུ་ཐིམ་ཡར་སོ་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ཐིམ་ཕུག་ཟེར་ཏེ་མཚན་ཨ་ནི་སྦེ་གྲགས་ཏེ་འོང་འོངམ་ཨིན་ཟེར། ཏེ་དེ་ཁ་ལུ་སྲོག་བདག་ཤན་པ་དམར་པོ་ཏེ་དམ་ལུ་བཞག་སྟེ་སྦེ་དགེ་བསྙེན་གྱི་སྡོམ་པ་བྱིན་སྦེ་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ར་དཔལ་ལྡན་འབྲུག་པའི་གི་བཀའ་ཡི་སྲུང་མ་སྦེ་དེ་སྦེ་བསྐོས་གནང་གནངམ་ཨིན་ཟེར། ཏེ་གདན་ས་དེ་ཁ་ལུ་སྒྲུབ་སྡེ་ཏེ་ཧེ་མ་ལས་ཡོད་མི་འདི་ཏེ་དར་རྒྱས་དར་ཁྱབ་མཛད་གནང་ཡི་ཟེར། དེ་ལས་ཡང་བླ་མ་བསོད་ནམས་རྒྱལ་མཚན་གྱིས་སྦེ་སྤྱན་དྲངས་ཏེ་སྦེ་ཆོས་འཁོར་བདེ་ཆེན་རྩེ་དེ་ལས་ལྕང་སྒང་ཁ་སོགས་ལུ་བཀའ་ཆོས་གནང་སྟེ་སྦེ་བསྟན་པ་བཙུགས་གནང་ཡི་ཟེར། དེ་བཟུམ་སྦེ་བླ་མ་འབྲས་ལ་བ་འདི་གིས་གདན་འདྲེན་ཞུ་སྟེ་སྦེ་ཏེ་སྤ་གྲོ་ལུ་བྱོན། སྤ་གྲོ་དགོན་ཁ་ལུ་དགོན་ཁ་བདེ་ཆེན་སྡིངས་ཟེར་མི་འདི་ཁ་ལུ་ཏེ་དགེ་འདུན་གྱི་སྡེ་ཆེན་པོ་བཙུགས། ང་བཅས་ར་ལྷོ་མོན་པའི་གི་ཡུལ་འདི་ནང་གི་ཏེ་བུ་ཚུ་ལེ་ཤ་ཅིག་དེ་ནང་ལུ་འདུས་ཏེ་སྦེ་མདོ་སྔགས་ཀྱི་ལེགས་བཤད་ཐོས་པའི་གི་སྐལ་བ་ཅན་དུ་མཛད་གནང་ཡི་ཟེར། དེ་ལས་བློ་གྲོས་སེང་གེ་བྱོན་པའི་གི་ལོ་རྒྱུས་འདི་ཨིན། དེའི་སྐབས་སུ་ཏེ་གདུང་བརྒྱུད་འཛིན་པ་དགུ་པའི་གི་ཏེ་ཞུ་བ་ཡང་ནས་ཡང་དུ་ཕུལ་ཏེ་སྦེ་གསོལཝ་བཏབ་འབདཝ་ད་ཏེ་དགོན་གྱི་ཡུལ་ལུ་འབྲུག་སྒོམ་ཞིག་པའི་གི་གདུང་བརྒྱུད་བླ་མ་དཔལ་ལྡན་སེང་གེ་ཟེར་གྲགས་པའི་གི་སྲསམོ་ཅིག་ཡོད་པས་ཟེར། ཏེ་ཨ་ནི་བཙུན་མོ་སྦེ་བཞེས་ཏེ་སྦེ་ཏེ་དེ་ལས་བློ་གྲོས་སེང་གེ་སྐུ་འཁྲུངས་འཁྲུངསམ་ཨིན་ཟེར། སྐུ་ཆུང་ཀུ་ཅིག་ལས་ཏེ་ཡར་བོད་ར་ལུང་གི་ཏེ་གདན་ས་བཟུམ་སྦེ་གི་གདན་ཁྲི་པ་སྦེ་ཏེ་བསྐོས་གནང་ཡི་ཟེར། ཏེ་དགོན་གྱི་ཡུལ་ལུ་དགོན་ཟབ་གསལ་གྱི་ཀུན་དགའ་ར་བ་འདི་བཏབ་སྟེ་སྦེ་ཆོས་སྡེ་བཙུགས། ཏེ་ལྷོ་དང་བོད་གཉིས་ལུ་ཆོས་ཀྱི་གདུལ་བྱ་བསྐྱངས་ཏེ་སྦེ་སློབ་མ་གྲུབ་པའི་སྐྱེས་ཆེན་ལེ་ཤ་ཅིག་བྱོན་ཏེ་སྦེ་བསྟན་པ་ལུ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་དྲགས་ཨིན་ཨིན་ཟེར། དེ་ལས་འཁྲུལ་ཞིག་ནམ་མཁའི་རྣལ་འབྱོར་བྱོན་པའི་གི་ལོ་རྒྱུས་འདི་ཨིན། དེ་བཟུམ་སྦེ་དོན་བརྒྱུད་འཛིན་པ་རྣམ་པ་ལྔ་ཡི་ནང་ན་ལས་འཁྲུལ་ཞིག་རིན་པོ་ཆེ་ནམ་མཁའི་རྣལ་འབྱོར་ཟེར་ཞུ་མི་འདི་ང་བཅས་ར་གི་ལྗོངས་འདི་ནང་ལུ་བྱོན། ཐིམ་གཞུང་རི་བོའི་སྤོ་ཏེ་དུས་རྒྱུན་པ་ཟེར་མི་འདི་ད་ལྟོ་ཡར་མདོ་སྡེ་བྲག་གི་གུ་ལུ་ཡོད་མི་འདི་ཏེ་ཨ་ནི་གི་གདན་ས་འདི་ཕྱག་བཏབ་ན་དེ་གི་ཉེ་འདབས་ ཡར་མདོ་སྡེ་བྲག་གི་རི་འདི་གི་གུ་ལུ་ཏེ་སྒྲུབ་སྡེ་བཙུགས་ཏེ་འབད་ཞིན་ན་ཏེ་དོན་བརྒྱུད་ཀྱི་བསྟན་པ་བསྐྱངས་སྦེ་སྦེ་དེ་སྦེ་བཞུགས་ཅི་ཟེར། ཏེ་སྤོང་བ་བསམ་གཏན་པའི་གི་ཆོས་སྒར་ཆེན་པོ་གི་ཕྱག་ཤུལ་ཏེ་ད་ལྟོ་མཇལ་ནི་ཡོད་ཡོད་ཟེར། དེ་ལས་རྒྱལ་དབང་རྗེ་གིས་ང་བཅས་ར་གི་ལྷོ་འདི་ནང་ལུ་ཞབས་ཀྱིས་བཅགས་པའི་གི་ལོ་རྒྱུས་འདི་ཨིན། རབ་བྱུང་བདུན་པའི་གི་ནང་ལུ་མཚུངས་མེད་རྒྱལ་དབང་ཆོས་ཀྱི་རྗེ་ཟེར་ཞུ་མི་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ར་རྒྱལ་དབང་ཆོས་རྗེ་འདི་ཏེ་དཔལ་ལྡན་འབྲུག་པ་རྗེ་འགྲོ་བའི་མགོན་པོ་གཙང་པ་རྒྱ་རས་ཀྱི་ཏེ་སྐུ་སྐྱེ་ ཏེ་དཔལ་ལྡན་འབྲུག་པའི་གདུང་ཡང་ཨིན་ལ་སྤྲུལ་སྐུ་ཡང་ཨིན་པའི་གི་ཏེ་སྙིང་པོའི་གསལ་བྱེད་དང་པ་འདི་ཨ་ནི་རྒྱལ་དབང་རྗེ་འདི་ཨིན། ཁོང་གིས་ལྷོ་ནང་ལུ་ཏེ་ལན་གསུམ་གྱི་བར་དུ་བྱོན་གནང་ཡི་ཟེར། ཏེ་དེ་ཡང་བུམ་ཐང་ཏེ་དེ་ལས་སྤ་གྲོ་གི་ཕྱོགས་ལུ་རྡོ་རྗེ་གདན་དགོན་པ་གོང་དཀར་རྫོང་དགོན་དཀར་བདེ་ཆེན་གླིང་ལ་དན་དགོན་པ་བསམ་གཏན་གྱི་ཆོས་དང་མཐུན་པའི་གི་དབེན་གནས་ལེ་ཤ་ཅིག་སྤོང་ཁང་ལེ་ཤ་ཅིག་ཕྱག་བཏབ་གནང་། ཟབ་ཆོས་སྤྲིན་དབྱངས་སྙན་པོ་སྐལ་ལྡན་གདུལ་བྱ་གི་ལུ་དགའ་སྟོན་སྦེ་དམ་པའི་ཆོས་ཀྱི་བསྟན་པ་དེ་སྦེ་སྤེལ་གནང་ཡི་ཟེར། ལྷོ་མོན་པའི་གི་ཡུལ་གྲུ་སོ་སོ་ལུ་ཆོས་སྡེ་ལེ་ཤ་ཅིག་བཙུགས་ཏེ་སྦེ་སློབ་མ་ཡང་མི་ཆེན་བརྒྱད་དེ་ཚུ་བྱོན་པའི་གི་ལོ་རྒྱུས་ཨིན་པས། དེ་ལས་ངག་དབང་ཆོས་རྒྱལ་གྱིས་ལྷོ་འདི་ནང་ཞབས་ཀྱིས་བཅགས་པའི་གི་ལོ་རྒྱུས་འདི་ཨིན། རབ་བྱུང་བརྒྱད་པའི་གི་ནང་ཨིན་པས། ཏེ་དུས་རབས་འབད་བ་ཅིན་དུས་རབས་15་པའི་མཚམས་ལུ་ཨིན་པས། དཔལ་ངག་དབང་ཆོས་ཀྱི་རྒྱལ་པོ་ཟེར་ཞུ་མི་འདི་ཏེ་ལྷོ་ཕྱོགས་ཡོངས་འདུས་ལྗོངས་འདི་ནང་ལུ་དཔལ་ལྡན་འབྲུག་པའི་གི་གདུལ་ཞིང་བསྒྱུར་ཡི་གི་ཏེ་རྟེན་འབྲེལ་ལུ་ དགོངས་ཞིནམ་ལས་ཏེ་ལྷོ་འདི་ནང་ལུ་བྱོན་གནང་། ཏེ་སྤ་རོ་ཚོང་འདུས་གདན་ས་དང་པོ་འབྲུག་དཀར་རྒྱུད་ཆོས་སྡིངས་གདན་ས་ཕྱག་བཏབ་གནང་། དེ་བཟུམ་སྦེ་རྡོར་བུའི་ཆོས་འཁོར་སྒང་དུས་ཤར་བསམ་གཏན་རྩེ་མོ། འབྲས་ལ་བསམ་གཏན་ཆོས་འཁོར། སྤྱི་ཐང་རབ་བརྟན་གླིང་། པུས་མོ་བདེ་ཆེན་ཆོས་འཁོར། ཐིམ་ཕུག་ལུ་སྤང་རི་ཟམ་པ་གདན་ས་ཕོ་བྲང་སྡིངས། ལྷུང་མཚོ་ལུ་ལྷ་རྫོང་ཐེག་ཆེན་ཆོས་འཁོར། ཐིག་ཁ་འབྲུག་འཕྲིན་ལས་སྒང་། དེ་ལས་ཁུ་བྱུག་ལ་ལུ་ཁུ་བྱུག་ཆོས་སྐྱོང་ཕོ་བྲང་། འཆི་མེད་ལྷ་ཁང་ལུ་མཁན་པོ་ལྷ་ཁང་། འཕྲིན་ལས་སྒང་། པདྨ་དགོན། བྱ་བྱ་དགོན་ཟེར་རིའི་སྦུག་རུ་མིང་མ་ཤེས་སྤོ་ཏོ་ཡོད་ཚད་ཅིག་ནང་ལུ་ཏེ་ངག་དབང་ཆོས་རྒྱལ་གྱི་ཆོས་གཞིས་ཀྱི་ཆབ་ཏེ་ ཆོས་སྡེ་ལེ་ཤ་ཅིག་བཙུགས་ཏེ་སྦེ་ལྷོ་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་ཆོས་སྡེ་བཞེངས་མི་གི་ནང་ན་ལས་ཏེ་ཆོས་སྡེ་མང་ཤོས་བཞེངས་མི་འདི་ཨ་ནི་ཏེ་ངག་དབང་ཆོས་རྒྱལ་འདི་ཨིན། དཔལ་ལྡན་འབྲུག་པའི་གི་གདུང་བརྒྱུད་ཨིན་ཁོ་ར། ཏེ་ཨ་ནི་དཔལ་ལྡན་འབྲུག་པའི་གདུང་བརྒྱུད་ངག་དབང་ཆོས་རྒྱལ་རྒྱལ་པོ་འདི་གིས་ལྷོ་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་ཆོས་སྡེ་མ་གི་སྡེབ་ཅིག་བཙུགས་ཏེ་སྦེ་ཏེ་ཆོས་ཀྱི་བསྟན་པ་སྤེལ་ཡི་གི་བཀའ་དྲིན་དཔག་ཏུ་མེད་པ་མཛད་གནང་ཡི་ཟེར།